Ɛ malä, malä mi di̱t ɛlɔ̱ŋ yɛ liɛŋ kɔ diaal. Ɛ ci lɛ rɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋdun kɛɛl kɛ nɛy, kɛ bändun kɛ ciekdun kɛ ruanyɛ diaal kiɛ kɛ lɛr diaal kɔn la nɛy kan nöŋ yɛ. Ɛ kɛ nhiam mɔ kɛn kɔn ɔ kä rɛy lɛr ti mɔ kɔn kɛ liŋ, ɛ kɔn denɛ yɛ la tɔ̱ŋ mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋdan. Ciarɔ kɔ mi̱t kɛ jɛ kɔ bia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ liɛŋdun kɛ lɛr diaal kam nɛy kɛ yɛ. Bi nɛy palikädun, bi nɛy thiec kɛ ɣöö bia nɛy palikä kɛ ɣöö kɔn kɛ nɛn te tec nɛy ka̱n a la ci nɛy mal ben kɛ yɛ kɛ lärä. A kä ci yɔ thil ti tuɔɔk dun ɔ kɔn cak lɛ tekɛ lät ti ŋuan ti lɛ nɛy kä. Kɛ kui̱ ɛmɔ cɛ kɛn ci nɛy mal ben kɛ yɛ kɛ kui̱ lärä ti kɔn diɛn kɛ liŋ kɛ ta̱a̱ŋdan ɔ kɛ wec South Sudan. Nɔmɔ dee nɛy thiec kɛ yɛn ɔ bi lɔcdun kɔc kɛ jɛ kɛ ɣöö ci nɛy mal ben kɛ yɛ ŋäc nɛn ɔ kɛ yɛn, kɛ yɛn liɛŋ kɔ. Ti la bäk kä jɛn channel ɛmɛ kɛ ɣöö dee yɛn da̱r tin tuɔɔk kɛ kui̱ wec dee yɛn kɛ bi liŋ thi̱n. Ɛn nɔmɔ dee nɛy ti yɛ la palikä kɛ nhiam kɛ ɣöö bi lɔcdun kɔc kɛ ɣöö täämɛ ci nɛy liŋ kɛ yɛ kä diw nɛn ɣöö bi nɛy te kɛɛl kɛ yɛ kɛ gua̱a̱th. A kɛ ɣöö bi nɛy nöŋ lɛr diaal in tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Cɛ kɛ maŋ ɛ yɛn a mi ji̱ ram mi kɛ rɔɔd mat kɛ jɛn buɔ̱n ɛmɛn ɛ wun. Gɔ̱rɛ yɛn ɔ di rɔɔd mat kɛ buɔ̱n ɛmɛ kɛ ɣöö di lɛr diaal lɔ̱ŋ ɛ ka̱ŋ wun di ka̱c jek kɛ gua̱a̱thdiɛn. Kɔn lɛr ɛ ci nɛy ŋun ɔ bi ji̱n ram kɛl ɛ nhiam bi ŋɔl jek kiɛ bi ŋɔl liŋ. Ɛ kui̱c ɛmɔ ci la tɛth ɛlɔ̱ŋ man rɔ kɛ buɔ̱n ɛmɛ kɛ ɣöö bi buɔ̱n ɛmɛ bi yɛ subscribe kiɛ bi kuɔɔr kɛ ɣöö bi ji̱n kɛ la ram kɛl thi̱n. A lär tin kɔn go̱r dee kɔn kɛ liŋ ɛn walɛ kɛ ti ci tuɔɔk. Ɛ ruac ɛn bi kɔn liŋ kɛ nhiam. Ɛ mi ca lat, mi ca rɔɔd lat pan ni kɔn kɛ buath mi tɔt mi ci wä ci ji̱ African Union kɛ IGAD kɛ Western world diɛn ti la ji̱ malkä. Ci kɛ wä kä South Sudan kɛ dee ruac kɛ kui̱ South Sudan dee jɛ wä lat kɛ dee mal ɛn dan ci bath rɛy South Sudan dee yɛ luɔc thin ɛ di̱t dee. Ŋäc kɔn ɛn mal ɛmɔ ni tin kɔn lat kɛ jɛ. Ɛn tɛt Doctor Riek Machar tëë thi̱n, ti puɔ̱nydan kuäär South Sudan Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n, a kɛn nɛy ti kɔn lat kɛ mal in ca tha̱a̱ŋ kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ wäl bädäk mi lo̱n 2018. Kɛn nɛy ti kɔn a cuŋ nhiam mal kɛn ɛmɔ kɛ lat kɛ mal ɛmɔ kiɛ rum kɛ thukiɛn kɛ dee kɛn mal ɛmɔ yak ɔ guädhɛ. A kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw, kua̱r rɛw duni Doctor Riek Machar thi̱n. Kɛ kuäär South Sudan in di̱i̱t ni Salva Kiir Mayardit nɛy da̱ŋ rɛw tɔ, a kɛn nɛy ti kɔn lat kɛ mal South Sudan. Kɛ lat kɛ mal in dan ci bath kä South Sudan kɛ go̱o̱r kɛ dee wec derɛ tekɛ mal mɔ bi wä nhiam. An kä kui̱c ɛmɔ ŋäc kɔn kɛ gua̱a̱th ca Doctor Riek Machar ca yɛn duel yɛn ɔ. An kä lat kɛ jɛ bɔ a ji̱ mal tekɛ kɛn ɛn ɣöö ɛn mal an go̱o̱r kɛ lat kɛ. Cɛ dee mɛn wä lat ɛn mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ luny kɛ jɛn a ram kɛl kä nɛy ti kɔn tin jɔc nhiam man kä kiɛ lat kɛ mal kiɛ rum kɛ mal kɛ thuk kiɛ naŋ rɛw. Ɛn jɛn Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn nɛy ti kɔn rum kɛ bikɛ mal ɔm bi kɛn lat kɛ kɛn nɛy ti ci gua̱c kä kɛn nɛy ni go̱r ɔ ba kamdiɛn ba lat kɛ dee mal dee luny kä South Sudan. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi ci wä kä ŋot lɛt rɛw mɛn tɛmɛ ɛ ŋot gat Machar kɛ duel yɛn ɛ kɛn nɛy ti kɔn lɛ ji̱ kɔaar tin guɔ̱r kɛ jɛ. Mɛn ca kulɛ dul kɛ cäŋ ɛ pan in go̱r in di yɛn a liŋ. A ci ji̱ IGAD kɛ Africa Union kɛ European Union kɛ ji̱ mal kä tɔkɔkiɛn tin te gua̱a̱th mal kä kɛ lat kɛ mal South Sudan. Cikɛ ruac kä mɛn ci kɛn a kuɛn piny ci kɛn a lat ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar di jɛ liŋ. An cɛ jɔɔc bä dɔ̱ŋ ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit dɔ̱ŋ kɛ mat kɛ jɛ ruac ɛmɔ ɛn ɣöö dee kuäär ni Doctor Riek Machar dee yik bä raar duel yɛn kɛ. Dunɔ tëëkɛ ŋuan ti ci Doctor Riek Machar kɛ kuɛn piny. Kɛn ŋuan ti cɛ kuɛn piny tɔnɛ. An cakɛ kuɛn piny kä cakɛ lat ɛn ɣöö mi kan kä la lät an can bi raar duel yɛn kɛ kɛ can bi ca bi luny bä ŋot gua̱a̱n dan ca yɛn thin. Cɛ tuɔ̱ni cakɛ kuɛn piny ni ɣöö go̱o̱r ɣöö ba tɔ̱ bakɛ yi̱k nhɔk gua̱a̱ mal kä. A mi ca nhɔk bakɛ la lät bakɛ tuk tok kɛ länɛ kɛ ɣöö mi wakɛ lat bi Doctor Riek Machar bi luny raar duel yɛn kɛ. A jɛn kä tin cɛ lat cɛ lat ɛn ɣöö an ta̱a̱ kɛ dee ni ti ki̱n warɔw. Ti la dee ni kä kɛn dee ni tɔ̱ go̱o̱r ɣöö bikɛ luny jɔk bikɛ te kɛɛl kɛ ɛ guic ji̱ wä. Ɛn nɔmɔ mɛ nhiam cɛ lat. Bändɛ diɛn ɛ rɔw den cɛ lat, cɛ lat ɛn ɣöö ba Bol Mel kiɛ Doctor Benjamin Bol Mel ba jɛ woc kɛ kuäär nan ɛ ca i̱ kama. Nɔmɔ rɔw dɛ mɛ cɛ lat kɛ condition dɛ kɔn ɛ cɛ lat piny kɛ kui̱ kɛ mi dee luny. A mɛn diɛw diɛn ɛ cɛ lat ɛn ɣöö ba dec ni diaal dee ca nöŋ ti lɛ dec ni Uganda te ci bändä wec kɛn diaal bakɛ loc wecdiɛn. Ɛ thɛram bi doth. Nɔmɔ diɛw diɛn ɛ cɛ lat ɛ la condition ɛ diɛw diɛn tin ba la lät. Ɛn ŋuan diɛn ɛ cɛ lat ɛn ɣöö bi nɛy tëë kɔn tëë la ji̱ mal kä tëë la ga̱a̱ŋ, kiɛ peacekeeping force tëë la ji̱ UN tëë ki̱n ŋuan. An bikɛ yi̱k luny lät kiɛ bikɛ luny kä South Sudan kiɛ bakɛ deploy gua̱thnikiɛn dee kɔn ɛ tekɛ thi̱n. A ŋuan a tɔ̱ cɛ kɛ kueŋ piny ɛn ɣöö bakɛ yi̱k la lät mi go̱o̱rɛ ɛn ɣöö ba luny. Kɛ condition ni ci ti kueŋ piny kɛ luɔ̱nydɛ ɛn ɣöö bi dec ni kɛ ti ki̱n wä rɔw. A bikɛ yi̱k tekɛ kɛɛl kɛ jɛ kä Juba. A ba dec ni Uganda diaal ti ca nöŋ rɛy wec, bakɛ luɔc jɔk, bakɛ luɔc kä Uganda kɛn diaal ti ram bi doth. A ba Bol Mel ba jɛ woc kä kuäär dan ca ka̱m mɛ. Ba jɛ ka̱p piny kɛ ɣöö ci ca wä ŋot ala kuäär kä mi la dhicdiɛn ci dee ruec cɛn ca mathin a ɣöö mi ca Bol Mel mi ca jɛ ka̱p piny, ba gua̱a̱dɛ ba jɛ guäl kɛ ram kɛl kä la̱t kiɛ kä kua̱r tin te kä opposition party. Min kula pat wun both Doctor Riek Machar, ɛ jɛn ba ram kɛl ba yi̱k nöŋ kä official tɔ ba jɛ la̱th gua̱a̱ Bol Mel. Dhicɛ tɔ̱ kɛ ti jɛ kueŋ piny kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bakɛ la lät mi go̱o̱r kɛ ɣöö ba jɛ luny. An tɔ̱rɔ̱ kɛ condition ti jɛ ka̱m Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö bi Salva Kiir Mayardit bɛ yi̱k la thi̱n. An tɔ̱rɔ̱ ni kɛ ti luaal la tuɔɔk kɛ kɔr kä mi ca Doctor Riek Machar ca yiɛn duel yiɛn ɛ. A ki dian luaal tɔ dian tɔ lɔk la tuɔɔk ɛn Bol Mel luaal la lät kɛ kɔr kä mi ca Doctor Riek Machar ca yiɛn duel yiɛn kɛ. A kɛ kui̱c ɛmɔ a dec ni Uganda lɔk la ben wi̱c bä kɛ kɔr kä mi ca Doctor Riek Machar ca yiɛn duel yiɛn kɛ. Ala dec ni tëë kɔn te la peacekeeping force kɛ UN peacekeeping force cakɛ woc guänh tëë kɔn ɛ tekɛ thi̱n, cakɛ relocate. Ci kɛt ŋot rɛy Juba na mɔ kɛl mi go̱rɛ ba yi̱k la lät. An dec ni kɛ ti ki̱n da̱ŋ ki̱n warɔw. Ca tha̱a̱ŋkiɛn ca yɛn ti la nɛy tin thieekä jɛ tëë kiɛ la gaŋkä. Cakɛ la duel yiɛn kä ciɛkɛ ma ŋäc kɔn a. A ci dec ni ti kɔ̱kiɛn diaal ɔ cikɛ ji̱k jiɛn kɛ cikɛ rɔ̱diɛn wun mat kä bieth duŋ a yɔ. A cikɛ ɣɔ̱ te thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ te diaal ti bakɛ yi̱k la lät. Ni wä jɛ ruac ci rɔ la̱t pan kä ca thok dee ca i̱ thiec ɛ jɛn kuɛ tɔ̱tɔ̱ la la̱t kɛ jɛ mɔnä. Ɛn ɣöö mi go̱o̱r kɔɔk ban ba luny duel yiɛn kä ba te rɔ ba yi̱k la lät kɛn diaal. Kä mi cɛ kän ɛ ca te rɔ bi la lät ɛ jɛn ɣöö can bä ra duel yiɛn kä. Kä ɣöö ca bä ra duel yiɛn kä, lot ni wä thɛl a mal kä South Sudan. Nɔmɔ ni ɛ jɛn a tuɔɔk ɛn täämɛ kä South Sudan mëë ca lat pan. An kä kä ŋuɔ̱t a bä bi ji̱ mal kä diaal ti lat kɛ kui̱ mal kä South Sudan. Bikɛ ŋot kä mi lat kɛn thi̱n a ruac ɛmɔ kɛ ɣöö yɛn a ruac ŋuɔ̱t mom ci ruac mi tɛk tɛk. A ba tin diaal ci Doctor Riek Machar kɛ yi̱k lat go̱rɛ yɛn ɔ ba kɛ yi̱k lat lät ciɛt kɛ mɛn cɛ kɛ lat. Ciɛt kɛ ta̱a̱ŋ dan cɛ kɛ kueŋ piny kɛ jɛ a kä naŋ dhiec. Ɛn ɣöö bi dec ni kɛ da̱ŋ wä rɔw, dec ni kɛ ti ki̱n wä rɔw, bikɛ yi̱k luny jɔk kä bikɛ te kɛɛl kɛ jɛ kä Juba. A ba Bol Mel ba jɛ woc kua̱th kuäärä dämɛ ca jɛ la̱th thi̱n. A bi dec ni ti ki̱n ŋuan tin la wäl pik UN ki peacekeeping, a bikɛ yi̱k luny kä Juba kiɛ bakɛ deploy gua̱thnikiɛn dee kɔn ɛ tekɛ thi̱n. Ba dec ni Uganda diaal in ca nöŋ rɛy wec bakɛ woc kɛn diaal, bakɛ loc wecdiɛn. A ba ram kɛl kä ji̱ kɔaarä kiɛ kä ji̱ pa̱a̱t kädɛ, ba ji̱ nöŋ ba la lät kɛ gua̱a̱ Bol Mel ala vice president. Nɔmɔ mi ca lat kɛ cɛ puɔ̱n piny ɛn ɣöö go̱rɛ ba yi̱k la lät kä mi wä kɛn ca la lät a can wä bä ra duel yiɛn kä. Nɔmɔ jɛn go̱n ɛ di yɛn a liŋ yɛl yɛn gɔ diaal a ci lat ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛl kä nɛy. Mi kɛn i̱ can a lɔ̱ŋ go̱r ku yɛ go̱r kɛ ɣöö bi ji̱n lat rɔ diaal ɛn kɔn tuŋ ŋun nɛy kä. Bi ji̱n a ku la jɛ kɛ gua̱a̱r dɛn ci lat ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bia tɛm mal.